Gi i tinituhon, i tano'-ta iya Gani, meggai manmaolek yan mansenlå'la' na tinanom siha gi i tano'. Siña un sodda' i tinanom siha gi i meggai na sågua' siha. Guaha tinanom gi i halom tåsi. Gi i saddok. Gi i halom tåno'. Yan gi i acho' siha. I nånan i tano'. Meggai siha na tinanom, manmamaya' hålom ginen mañågo' na sågua' siha. Meggai lokkue', manma'udai gi måtai håyu yan niyok siha, ya manmå'ya gi i tasi, ya manchinennek ni napu, ya manoggan guini gi i tano' Guåhan. Guaha na tinanom siha, ginen i manggigipu na gå'ga' siha, ni manggupu mågi ginen chågo' na sågua' siha, ya manlå'la' guini gi i tano'-ta. Meggai na tinanom siha, manmamakånno' ya manmaolek gi i ga'ga' yan taotao siha. Lao meggai ha' lokkue' manhihina. I amot taotao tåno' siha ginen i tiningo', hinengge, yan nina'en i tano' ni ginen i manmofo'na na taotao guini gi i tano'-ta. I mana'amte ginen i fina'nå'guen i a'amte siha, ya masusu'on mo'na gi i haga' manggåfa siha. I a'amte tinattitiyi yan fina'nunu'i nu i aniten i manmofo'na na mana'amte gi i tano'. Guaha na yanggen manaliligao åmot tinanom i a'amte gi i halom tåno', manisiha yan i aniten i manmofo'na, ya manfina'nunu'i nu i guinahan hågon yan håle' gi i yiniman åmot. Machuchule' i amot siha gi i egga'an, yan lokkue' gi i mina'lak ha'åni, yan anai ti mamachom i atdao. Manmafa'nana'an i manfafa'tinas åmot siha makåhna. Machule' i makåhna siha i tiningo' fina'tinas åmot ginen i mañainan-ñiha. Ti håyi ha' malago' u gine'te i fina'tinas åmot. Guaha nina'i, sa' yanggen tåya' nina'i, ti siña u fama'che'cho' i amot, sa' i amot anai gaige i minetgot numa'homlo'. Guaha siha lokkue' guinaha ni mayuyuma nu i mana'amte gi i fina'tinas åmot siha. Lusong. Mayuyuma i lisong gi i numa'figes yan numa'mångto' hågon yan håle' siha. Lommok. Mayuyuma lokkue' i lemmok gi i numa'mångto' tinanom siha. Putot. Guaha lokkue' guinahan mama'tinas åmot ni mafa'nana'an putot. I pitot ayu i dikike' na guinahan numa'mångto' tinanom siha. Ha'iguas. Mayuyuma i ha'iguas lokkue' gi i sinahguan fina'tinas ginimen åmot siha. Gunot. Mayuyuma i gunot ginen i fetfot niyok, yanggen guaha hånom åmot ni siña u kinila i åmot. Baina. Mayuyuma i baina ginen i fetfot niyok gi i ginimen åmot lokkue'. Guagua'. I guagua' lokkue' ginen i hågon fotfot niyok ya mafa'sahguan åmot siha. Siña ta ålok na ginen i tinanom yan håle' siha na manggaige i nina'en hinemlo' minalångu siha. Ya i man'a'amte manmafa'nunu'i nu i aniten i manmofo'na i dinanche na hågon yan håle' siha. Ini siha na hågon manmayuyuma gi ini na minalångu siha. Ini i hågon siha i amot-ña i minalångun sågu. Lima na hågon betbena yan tulu na empe' na hågon nunu. I ha'if i niyok. Yan i båyak i niyok. Åmot pasmon ginehi. Ini i hågon siha gi i åmot pasmon ginehi. Lima na hågon dadangsen malabla. Lima na hågon gaogao. Lima na hågon åhgao. Lima na hågon atmagoson hålom tåno'. Lima na hågon gasoso'. Lima na hågon mumutong palao'an. Lima na hågon gayi'. Lima na hågon tumåtes chå'ka. Håcha na gålak dalalai. Tulu na pugua' machena. Lima na hågon akangkang malulasa. Lima na hågon akangkang kalaton. Na'fandaña' i hågon siha, fa'gåsi, po'lu gi halom la'uya, nå'yi hånom i sahguan, ya na'lågu i hågon siha. Songge i mataitaiyi na på'go humuhuyong na hågon niyok gi i hilo' i nina'lågun åmot ya fanaitai. Na'poddong i igas ginen i sinenggen hågon niyok gi i linekklok åmot. Yanggen lokklok i åmot, kula i hanom-ña nu i ginot niyok hålom gi i ha'iguas na sahguan. Na'gimen i malångu nu ini fiti na ha'åni. Åmot hinila' påchot. I hågon siha guini na åmot sa' i lima na hågon tumaga'. Na'fandaña' i hågon siha, fa'gåsi ya un figis i hågon siha nu i lemmok. Yanggen monhåyan un figis i hågon siha, songge i mataitaiyi na på'go humuhuyong na hågon niyok, fanaitai, ya sahguan i finigis åmot gi i ginot. Chotge i åmot gi i pachot i malångu. Åmte i pachot i malångu tulu na ogga'an. Lokkue', guaha åmot chetnot påchot ni mafa'titinas ginen i hågon lemmai. Åmot mumuta'. Ini i mañasaonao na hågon siha gi i åmot mumuta'. Lima na hågon yetbas Santa Maria. Håcha na hågon chå. Na'daña' i lima na yetbas Santa Maria yan håcha na hågon chå. Na'lågu i hågon yetbas Santa Maria yan i hågon chå yan hånom. Na'gimen i malångu nu i hånom chå. Åmot låñan niyok. I låñan niyok lokkue' mapapalai gi i tataotao yanggen malångu i taotao. Mafa'titinas i låñan niyok ginen i sensen i niyok. Makåmyo i sensen niyok ya mana'daña' yan hånom ya mafugo'. Mana'lalagu i hånom i kinamyon niyok ya manangga ya u åppan i hanom-ña ya u huyong i lañå-ña. Åmot yinafai tataotao. Guaha lokkue' åmot mafa'nana'an åmot yinafai tataotao. Ini na åmot yanggen un gimen, ha na'maigo' hao maolek. Taiguini mafa'tinas-ña i åmot yinafai tataotao. Chule' ini na hågon siha fine'nena ya i a'amte u lommok. Fine'nena, u tågo' i a'amte i tentago'-ña na u hånao ya u famfe' ini na hågon siha. U tife' hågon kamachili siha. U tife' hågon gaogao uchan siha. U tife' hågon gachusu siha. U tife' hågon ahgao siha. Mana'fandanña' i hågon siha ya ma lommok gi i lisong pat putot. Yanggen monhåyan ma lommok i hågon siha, ma kula gi i ginot ya ma fugo' i hanom-ña hålom gi i ha'iguas ya ma gimen. Ti siña mañugon i taotao yanggen ha gimen ini i åmot yinafai, sa' nina'mamaigo' i yafai na taotao yanggen ha gimen i åmot. Guaha meggai lokkue' åmot siha ni u inakudi ini siha na minalångu. I åmot ginen i pakao, maolek gi i inakudin puten tuyan. I åmot ginen i fefgo, maolek gi i inakudin mina'chuda' håga'. I åmot ginen i gaogao lokkue'. Meggai i taotao tåno' siha åmot-ñiha, ni ginen i tinanom siha gi i tano'-ñiha. I hågon yan palu na håle' siha, nu manna'homlo' minalångun tataotao siha. Åmot. A'amte. Homlo'. Hinemlo'. Yo'åmot fafañågu. Malångu. Minalångu. Gef'ånti. Chat'ånti. Chetnot. Chetnudan. Yo'åmte. Yo'kannai. Puti. Piniti. Lasa. Lalasa. Linipa. Palai. Palala'i. Pinalai. Yette. Tatalo'. Ugot. Honño'. Yemme'. Putot. Lusong. Lommok. Chotge. Lomong. Fugo'. Hånom. Malilig ulu. Yafai. Yafafai. Tininu. Inafa'maolek. Fanaitai. Famaisen. Fangågao. Inasi'i. Asi'i. Mañotsot. Håle'. Hågon. Tinanom. Fotfot. Lassas fotfot. Gunot. Hålom tåno'. Tåsi. Håga'. Mosmos gui'eng. Sinagu. Mumuta'. Chinachak. Kumåma. Kinama.